Муса, вая, хӀара зама а юьйцуш, вайн дӀаяхана шира зама а юьйцуш, вайн дайшкахь, наношкахь хилла гӀиллакх а дуьйцуш, Ай, ай. кегийчарна хьехам беш, ян цхьа байташ яра-кх. Ахьа дийна и кху цхьа, вай вовшахкхетча. И байташ иштта ю-кх: хаза гӀиллакхаш долуш долу хӀума мелла а хьахдар гӀоле а ю-кх тхуна. И байташ иштта ю: вай хьоме ненан наной, вай динан наной, эхьаца, бехкаца ма оьзда хилла-кх. Воккхачун дош лардеш, къонахчун юьхь ларъеш, юьхьдуьхьал хьожий дош олуш ца хилла. Шайн дегӀан куц хӀоттош цара бедар а лелийна, эхьаца, бехкаца шайн месаш хьулйина, вогӀучу воккхачун некъ хадош ца бахана, мел генна велахь а, собар деш сецна. Ирс хилла хьан, дукха ехийла, Далла дукха езийла, олуш цу воккхачо шена баркалла аьлча, йоӀ йоккха еарца ког байбеш яхна, ден-ненан сий лардеш и оьзда хилла. Вайн оьзда мехкарий, яхь йолу кӀентий оьздачу дас-нанас кхиабаре терра, эхье дерг, бехке дерг цара лардеш хилла, шайн къоман сий лардеш уьш оьзда баьхна. Бер карахь зуда йогӀуш воккханиг вайча, мел доьхна де хиларх и гӀиллакхах ца йоьхна, керара бер охьадуьллий, урамна йисте, воккхачуьнца гӀиллакх лардеш и оьзда яьхна. Хазалла сарралц, дикалла валлалц, аьлла ду-кх вайн дайша хьекъалца хьалххе, дуьсу долчу дуьненах шайтӀано Ӏехош, хиндолчу эхартах букъ бетташ лела. Ден нанас, ненан нанас, вайн хьомсара наноша, оьздачу йижарша сел езаш лелийна, дегӀан куц хӀоттош мехкарий хьирчина, тӀам беха гӀабали мичахь ю хӀинца? Эхь доцчу муьжгех тарбала гӀерташ, церан сипат шаьш хӀоттийча, и лакхалла хеташ, эхь, бехк, гӀиллакх, и хӀун ду а ца хууш, кху а ма къа хета-кх вайн хазачу мехкарех. Хьалхалерчу мехкарша лекхна цхьа йиш, ловзаргахь, синкъерамехь гулделча шаьш: хьан хазачу дегӀан пайда ма бац, цу дегӀан сий деш хьан корта бацахь. Иштта хазачу гӀиллакхаш тӀехь, даккхийчу гӀиллакхаш тӀехь баьхна-кх вайн дӀабахана дай, наной, вайн къонахой, вайн йижарий, вайн кегий нах. Оцу гӀиллакх